Fún ɖě nɔ ɖo nɛ̌ ta alo ayɔ jí ɔ́, kpódó awadamɛ kpó ɔ́, è ma si wlíbo ná ǎ. Crème épilatoire akwɛ́ nabí jí é ɖe, rasoir akwɛ́ nabí jí é ɖe. Bɔ è ma si xwlɛ́ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ sín ǎ. Bɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ sín awadamɛ ɔ́, è zé alɔ sín jí lě ɔ́, éeǒ, a hɛn a nyí kanlin la awadamɛ. È zé alɔ sɔ́ yi jí lě ɔ́, ɖě lɛ́ɛ ɖi bɔ é nɔ lɛ́ vɔ ɖa. Nɛnɛ ɔ́, apprenti kpɛví kpɛví lɛ́ɛ bǐ wɛ nɔ ɖa. Yě si ɖo xó ɖɔ ɖo akpá towe bó zé alɔ sɔ́ yi aga kpó wǎn kpó gbigbigbi. O, ani ka ta mɔ. Je vais pas passer par quatre chemins. Fún ɖě nɔ ɖo nɛ̌ ta alo ayɔ jí ɔ́, kpódó awadamɛ kpó ɔ́, è ma si wlíbo ná ǎ. Crème épilatoire akwɛ́ nabí jí é ɖe, rasoir akwɛ́ nabí jí é ɖe. Bɔ è ma si xwlɛ́ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ sín ǎ. Bɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ sín awadamɛ ɔ́, è zé alɔ sín jí lě ɔ́, éeǒ, a hɛn a nyí kanlin la awadamɛ. È zé alɔ sɔ́ yi jí lě ɔ́, ɖě lɛ́ɛ ɖi bɔ é nɔ lɛ́ vɔ ɖa. Nɛnɛ ɔ́, apprenti kpɛví kpɛví lɛ́ɛ bǐ wɛ nɔ ɖa. Yě si ɖo xó ɖɔ ɖo akpá towe bó zé alɔ sɔ́ yi aga kpó wǎn kpó gbigbigbi. Bɔ fún ɔ́ ti ntɛ́ mɔ̌, ntɛ́ wɛ nɛ́ gbɔn? Din ɔ́, nǔ e nɔ vɛ́ mì ɔ́, súnnu e nɔ kplé fún dó sɛ́li ɔ́, bɔ fún ɖo, è ɖe cokoto ɔ́ fún ɖo xaya, fún anɔ fɔ ɖɛ dan sɔ, è ɖe nɔ ba bló ní ta e pík nú mi. A nyí nyɔ̌nu bó jɛ súnnu mɔ̌hunkɔtɔn jí ɔ́, pík dán wɛ a nɔ lɛ́ vɔ xɔ hwɛ̌ cóbó ná yi ta e pík ɔ́, parce que a ta e pík kpé ɔ́, fún ná ján cí aɖǔ mɛ nú we ntɛ́ mɔ̌. Ntɛ́ wɛ bɔ è ma si wlíbo nú mɛ ɖé ké bó xwlɛ́ fún énɛ́ lɛ́ɛ, bó xwlɛ́ fún sín ǎ, ntɛ́ wɛ? Mi yá nyi kanlin ɖé mɛ wɛ a? Hein? Ça veut dire quoi tout ça? Bɔ mɛ ɖé lɔ mi ɖɛ lɔ jí mi ɖe ké mi xwlɛ́ fún énɛ́ lɛ́ɛ alo mi bló nǔ énɛ́ lɛ́ɛ, mi ɖe nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mi cí ɖé bónú ɖɔ mɔ̌ mi ɖɛ é. Ah, mi ɖe gbogbo wɛn wɛn, mi yóò wǎn tɔn ɖo. Mais a kplé fún ɔ́, c'est normal que wǎn yɛ́yɛ́ ɖé lɛ́ɛ ná ɖe mɛ si. C'est tout à fait normal au fait. Donc wǎn yɛ́yɛ́ ɖé ná ɖe mɛ parce que fún ɔ́ ní ɖo fínɛ́ ti nɛ́ ba a ka ɖa ɖɔ hwɛ nɛ́ ma súnsún alo hwɛ nɛ́ ma klɔ́ yonu alo hwɛ nɛ́ ma klɔ́ nɛ̌ ɔ́ ta mɛ. Bó lɛ́ dó cokoto mɛ. Nɛ̌ ma ná hwɛn wǎn ɔ́? Nɛ̌ ma ná hwɛn wǎn ɔ́, mɔ ntɛ́ mɔ̌. Mi ɖe gbogbo wɛn wɛn. Nɔ bó ɖɔ báyìí. Que ce soit pour rire, apprendre ou simplement passer du temps à regarder des contenus amusants, il y en a pour tous les goûts sur cette chaîne. J'espère que cette vidéo vous a plu et qu'elle vous a permis de découvrir de nouveaux contenus divertissants. Merci d'avoir regardé et à bientôt.